تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 642. در این برنامه هنرمندان مجید نجاحی، اسدالله ملک و جهانگیر ملک قطعاتی را در مایهٔ بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 642 تک‌نوازان.